Salut, c'est Seevadjee, Radjee, bienvenue sur Blague TV. Ça commence. Blague TV, Blague TV, Blague TV. La TV où il n'y a que des blagues. Alors, juste pour une petite précision, c'est pas Black TV, pas TV noire, mais Blague TV. C'est très important. Alors, je suis en compagnie de Radjee, mon frère, et nous allons faire une séquence blague, enfin, question blague. Alors, nous allons commencer. J'en ai une. Laquelle ? Connais-tu la blague de quel est le sport le plus silencieux ? Je ne sais pas. Le ski, peut-être ? Non. Le vélo ? Pas du tout. Ah, je sais ! Le chat ! Le chat n'est pas un sport, mais un animal. Bon, ben, je donne ma langue au chat, hein. Bon, la réponse est le parachute. Parce que dans parachute, il y a le mot chut. Moi, j'en ai une. Allez, pose-la. Quel est l'animal le plus vieux au monde ? Je sais pas. Le chat. Mais non. Les oiseaux, le paille-en-queue. Le paille-en-queue n'est pas vraiment un animal. Ben, pour moi, c'est ça. Un poisson. Non, c'est pas un animal non plus. Je sais pas, moi, le cheval. Non, tu donnes ta langue au chat ? Bon, OK, tu m'as eu pour cette fois. Le zèbre, parce qu'il est encore noir et blanc. Parce qu'il est rayé de noir et de blanc. OK. Moi, j'en ai une. Laquelle ? Peut-être même la plus superbe. Laquelle ? La plus superbe. Laquelle ? 32 dames blanches dans un palais rouge sur un tapis rouge. Les 32 dames blanches. 32 dents ? Oui, bien sûr. 32 dents. Palais rouge. Des chaussures ? Non. Des chaussures avec des dents, c'est un peu bizarre, tu vois. Un mur, comme celui là-bas. Non. Je donne ma langue au chat. La langue, cherche, t'as pas encore trouvé. Mais la langue alors, je viens de la dire. Oh, mince, je suis bête. Mais le dernier, je ne vois pas. Qu'est-ce qui peut être un palais rouge ? Allez, cherche. Cherche, cherche, cherche. Je donne ma langue au chat. La bouche. Ah oui, parce que les lèvres sont rouges, c'est vrai. Moi, j'en ai une. Pose-la. Il y a trois poissons dans un bocal et deux coulent. Combien il reste ? Cinq. Un. Mais non, parce qu'un poisson, ça ne coule pas. Donc il en reste trois. Moi, j'en ai une. Laquelle ? Qu'est-ce qu'un cheval fait dans un supermarché ? Il achète du lait. Mais non. Qu'est-ce qu'il fait alors ? Bah, comme tout le monde, il fait les courses. Ah ouais, c'est pas tous les jours qu'on voit un cheval qui fait les courses. J'en ai une. Quel est le sport où tout le monde est d'accord ? Je sais pas. Je sais. Lequel ? La natation. Mais non. Bah si, tout le monde aime la piscine. Mais non, c'est le hockey. Parce que dans hockey, il y a OK. OK, tu m'as bien eu. Alors, c'était Seevadjee, Radjee pour Blague TV, Blague TV, Blague TV. Salut, au revoir.